Мүнөөдэр таанадые һэеы гэрэй зосоохи шэмэг байдалтай танилсуулха һананабди. Харин танилсуулхынгаа урда тээ яагаад зүбөөр һэеы гэр табигдадаг байгааб гэжэ таниие онсо анхаралаа табихыетнай гуйнабди. Һэеы гэр барихадаа гү, али хабсархадаа түрүүлэн үүдыень табидаг юм. Һэеы гэрэй үүдэн урагшаа, халта зүүн урагшаа харуулан табигдадаг һэн. Зүбөөр зүг гаргахын тула хүн нюргаараа хойшоо хараад зогсодог, нюураараа урагшаа харана. Һэеы гэрэй баруун талань эрэ хүнэй газар гэжэ тоологдодог, зүүн тала заншалай ёһоор эхэнэрэй тала. Баруун хойто ханада бурханай шэрээ байдаг. Баруун ханада хубсаһанай ехэ ханза байха ёһотой. Хойто ханада жаахан ханза байха ёһотой. Модон хайрсаг байха ёһотой. Жаахан хүүгэдэй үлгы орон табигдадаг байгаа. Буряад зон ханза соо хубсаһа хунараа хэдэг байһан. Ханза бүхэн үхэгтэй байдаг байгаа. Үхэг соо арһа, шүрбэһэ, оймһо, гуталаа, мүн бутархай юумэнүүдые хэдэг байһан. Гэрэй дунда гал гуламта байдаг. Гэрэй хойто тала хоймор гэжэ нэрэтэй. Хойморто гэрэй эзэн һуудаг. Гэрэй баруун талада айлшадаа һуулгадаг. Һэеы гэрэй бүхы баруун тала эрэ хүнэй гэжэ тоотой. Баруун талада эрэ хүнэй эмээл, хазаар, тохом гэхэ мэтэ зэмсэгүүд байдаг байгаа. Эхэнэр хүнэй зүүн тала болоно. Зүүн талада эдеэнэй үхэг, хаба байдаг байгаа. Эдеэнэй үхэг соо эдеэн, аяга, сайгаа хадагалдаг байһан. Хаба соо айраг тарагаа бүридхэдэг байһан. Бидэ таанадые һэеы гэрэй байгуулгатай танилсуулбабди. Тиигээд элинсэг хулинсагуудаймнай нангинаар абаад ябаһан юртэмсэ дэлхэйн түхэл дүрсэтэй һэеы гэр тухай мэдэсэл таанадаа хубаалдан, энэ ёһо гуримаа хүндэлэн, залуу үетэндөө дамжуулбабди.